हाउ दादा। का भै बड़की जिज्जी, ऐसे काहे बोलत हिउ? अरे बड़कनू कुछ बोलिन वलिन है, गुस्सान हिउ यतना तेज? ऊ दहिजरू कुछ बोले का वलिन है। अरे हमार ललका बहिनी, सवेरे गवा हुई खेते मा, लेकिन वो मुँह नाई देखाइस बाटे कि चली देखी खेते बारी का हुआ थै, का जात बाटे। वही मरी था अकेले। अरे जिज्जी, आलू आलू बोई जात रहा? अरे नाही ललका बहिनी, आलू आलू नाही बोई जात रहा। आलू आलू तीन चार दिन होइ गए बोए। गेहूं खेत बनावत रहेन मेढ़ी। जनतइ हिउ छेदी के, काव कही ललका बहिनी, यक बित्ता बढ़ाइ के हमरे खेते में मेढ़ी बांध लिहन बाटे। और हमरे एक मिला दहिजरा क पूत है, ओकर खटिया निकरे, खेते मुंह देखावे ना आई, ये कि चली देखी का हुआ थै, का नाई। बड़की जिज्जी, बड़कनू कहूँ गए हुए है? दो तीन दिन होइगा, हमहू नाई देखेन है। काव देखबो ललका बहिनी, वकर गाड़ घरे नाई टिकत बाटे। यही होटले पे, वही होटले पे गप्पा मारत है, वही मारी गप्पा, वही मारी गप्पा, वका उहे कुल नीक लागत बाटे। अरे ललका बहिनी, तुम गेहूं वहूं बोए गए? नाही बड़की जिज्जी, हमरे सबके जनतइ हिउ खलार खेत बाटे, अबही गांठ भर पानी भरा बाटे। हमरे सबके वही बोवे लायक एक आध महीना बाद है, जब ओकर गेहूं के बौनी चला जाई तब्बे जानो। अरे हमार ललका बहिनी, तोहरे सबके अभी बोवे लायक ना है, और जेकरे बोवे लायक है ते कवन तीर मार लिहिस है। हमरे देखो, हमरे दादा एक मिला है, वका कोनो चिंता ना है, चाहे खेत बारी बिलाई जाए। आवे दियो, आज उन्हें बताई थे हम। अरे ए झिनकुआ के माई, लाओ पानी वानी दे, पी तो तनी। आई गयो दहिजरू के पूत, आई गयो, सुबियर होई गे दादा, बड़ा गवन्नर बना है हो, हुकुम चलाओ, पानी वानी लाइ के दे। जाओ लाइ के पी लियो, हमरा जब लावे। का भो ललका, बड़ा तेज गरमान ही मोटका। अरे बड़कनू, जिज्जी से पूछो का भइ, हमहू के भी किहे उते हयन, उहे जिज्जी से हमहू पूछते रहन। का भै रे झिनकुआ के माई, का भै रे, इतना तेज आज गुस्सान है आए? तोहरे नाई देखात बाटे, गेहूं बोवे के बाटे, ओदी झुरान जात बाटे। बस यही खरती? दादा रे दादा, हम तो कही असमनवै गिर गए तोहरे उपरा, मुंह फुलाई उ हाड़ी घतिन। ताव मुंह फुलाई नाई? छेदिया यक बित्ता बढ़ाइ के अपने खेते मा मेढ़ी बांध लीस बाटे। गयो नाई खेते, इस बोले लागेउ, गए होते तो जनबो करते हो। अरे झिनकुआ के माई, जेकर खेते के बगली खेत रहत बाटे, एक बित्ता उधर, एक बित्ता उधर, हुवत जात रहत है दादा, ई सब बात छोड़ो। कैसे छोड़ी झिनकुक दादा, कैसे छोड़ दी? बड़ा दानी बनत बाटे हो। मांगे रहो छेदी से यक हाथ का रास्ता आवे जाए, तो दिहिन ना, तब तो ना दिहिन ना, तब तो तोहरे बातें ना निकरा रहा। अरे वनके रहा, वइ दिए और चाहे ना दिए, वो में हमरे सबके कौन दावा है? अच्छा झिनकुक दादा, तो आज दावा हेरत हौ आई। दिहे होते तो वन्हू आवते जाते, हमरो आइत जाइत, कि वो चिरई हुए, उड़ के अइहैं जइहैं?